Hǔn, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná ná nǔ mɛ lě e é lin gbɔn ɖo ayi tɔn mɛ é. Ní má ná nǔ mɛ, bónú é lɛ́ wá vɛ́ n'i, alǒ é ní nyí dandan mɛ sín nǔ n'i ó, ɖó Mawu nɔ yí wǎn nú mɛ e nɔ ná nǔ mɛ kpódó xomɛhunhun kpó é. Doo nú mi ɖo Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá. Nǔnámɛ nɔ vɔ dɔkun ǎ mɛ; ali wɛ é nɔ lɛ́ vɔ́ klɛ́ nú mɛ. Mɔ̌ hǔn, mǐ ja nǔ ná ná mɛ gbé ɔ́, mi ní sixú nɔ ná kpódó awǎjijɛ kpó; mi ní sixú nɔ ná kpódó xomɛhunhun kpó; é má nyí nǔhúnhúnɖɔ mɛ wɛ è nǎ ná nǔɖé ó. Mǐ ní ma ka nyí alɔslɔ́númɛ bó dó yí nǔ ɖo mɛ sí tɔ́ ó. Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ ní gɔ́ alɔ nú mǐ bónú mǐ ní ɖó mǐmá ɖo azɔ̌ e nyí Mawu tɔn lɛ́ɛ kpódó ɖagbewiwa e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ kpó mɛ ma xwe nyɔ. Kolɛ́ntinu lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́, ta 9, xixa mɛ 7 é yi sɔ.